ຄົນໄທໃຈດີແຮງທຸກຄົນ. ເບິ່ງນີ້ເນາະ ລົດຄົນລາວນ້ຳມັນໜ້າຈະໝົດເນາະ ໄດ້ຍົກຂຶ້ນໄປໃສ່ລົດພ່ວງຂອງຄົນໄທເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ໂຕ ຄົນໄທນີ້ນ້ຳໃຈດີແຮງທຸກຄົນເນາະ. ກໍຄືຂ້ອຍຢູ່ປະເທດໄທນີ້ເຮັດງານໃນເວລາເຮົາຂັບຂີ່ລົດຈັກ ນ້ຳມັນລົດໝົດນີ້ນະ ເຂົາເຈົ້າຈະຢັນໃຫ້ເລີຍນະ. ແລ້ວບາງທີກໍ ເຂົາກໍຊື້ນ້ຳມັນໃຫ້ພ້ອມເນາະ. ໃຈດີ ທັງໆທີ່ເຮົາບໍ່ໄດ້ຮູ້ຈັກເຂົາເຈົ້າໃດ ແຕ່ວ່າເຂົາຊື້ນ້ຳມັນໃຫ້ນະ. ອັນນີ້ເຄີຍເຈີເນາະ. ບາງທີກໍຂີ່ລົດຈັກໄປ ແລ້ວກໍນ້ຳມັນໝົດ ແລ້ວເຂົາກໍຢັນໃຫ້ ແລ້ວກໍເຮົາໃຫ້ເງິນ ເຂົາກໍບໍ່ເອົາເດ້ ເຂົາກໍບໍ່ເອົາເນາະ. ອັນນີ້ເຄີຍເຈີຈາກປະສົບການຫຼາຍເທື່ອແລ້ວເນາະ ເຈີຄົນໄທແບບວ່າໃຈດີ ເຂົາຊ່ວຍໃນເວລາທີ່ແບບວ່າ ນ້ຳມັນລົດໝົດ ຫຼືວ່າລົດເຮົາເສຍໃນ ຂ້າງທາງ ອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ນະທຸກຄົນເນາະ. ນ້ຳໃຈໄທລາວ ບໍລິສັດ VP ໃຈດີທຸກຄົນ. ຂໍງານຝັ່ງລາວເຍີະໆ ຫຼືວ່າຫຼາຍໆເນາະ ປະມານນີ້ນະທຸກຄົນເນາະ. ໂອ້ໂຫ ສຸດຍອດເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຄົນໄທໃຈດີແຮງເນາະ ເຂົາເຈົ້າມັກຊ່ວຍເຫຼືອຄົນເນາະ ຄົນໄທນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ປະມານນີ້ເນາະທຸກຄົນ ຕ້ອງຂອບໃຈແທນຜູ້ບ່າວຄົນນັ້ນນຳເນາະທຸກຄົນເນາະ. ກາບສະບາຍດີ ແລະ ກາບສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທຸກໆຄົນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ທີ່ມາເບິ່ງຄລິບຂ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ຄລິບນີ້ຈະມາເວົ້າ ຄົນໄທບໍ່ວ່າຈະຢູ່ໃສກໍມີນ້ຳໃຈຊ່ວຍເຫຼືອຄົນອື່ນສະເໝີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຄືຄົນໄທນີ້ໃຈດີແຮງໆເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ບໍ່ວ່າຈະຢູ່ໃສເດ້. ກໍຄືເວລາລົດເຮົານ້ຳມັນໝົດນີ້ ເຂົາກໍອຸດສ່າຢັນໃຫ້ ບາງທີກໍຊື້ນ້ຳມັນໃຫ້ ຢ່າງເຊັ່ນ ຄົນລາວ ຜູ້ຍິງຄົນລາວຢູ່ໃນໂຮງງານຂ້ອຍນີ້ນະພີ່ນ້ອງ ຂີ່ລົດຈັກໄປແລ້ວ ນ້ຳມັນລົດໝົດເນາະ ເຂົາເຈົ້າກໍຊື້ນ້ຳມັນໃຫ້. ເຂົາຊື້ນ້ຳມັນໃຫ້ເນາະ ແລ້ວເຮົາກໍບອກວ່າ ດຽວເອົາມາຄືນນະຄັບ ເຂົາກໍບອກວ່າ ໂອເຄ ໄມ່ເປັນໄລ ເຂົາກໍບອກຈັ່ງຊີ້ນະ. ຈົນໄປຄືນ ບາງທີເຂົາເຈົ້າກໍບໍ່ເອົາເລີຍເນາະ ບາງທີເຂົາກໍບອກ ໄມ່ເປັນໄລ ໄມ່ເປັນໄລ ຊ່ວຍ ປະມານນີ້ນະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ເຄີຍເຈີ ເຄີຍເຈີຄົນໄທແບບວ່າໃຈດີຫຼາຍເນາະ. ນ້ອງຊາຍຂ້ອຍ ຂ້ອຍກໍເວົ້າມາຫຼາຍເທື່ອແລ້ວເນາະ ນ້ອງຊາຍຂ້ອຍມັນຍ່າງໄປ ຊິເວົ້າວ່າຕົກງານນີ້ແຫຼະເນາະ ຕົກງານນີ້ແຫຼະ ຕົກງານແລ້ວກໍຍ່າງໄປຕາມທາງນີ້ແຫຼະເນາະ. ຈາກຊອຍມັນໜ້າຈະເລິກແຫຼະ ຊອຍບ່ອນມັນຢູ່ຫັ້ນນະ ມັນຢູ່ເປັນແຄມເນາະ ເປັນແຄມຄົນກໍ່ສ້າງອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ແຫຼະເນາະ. ກໍຄືແບບວ່າເຮັດວຽກກ່ຽວກັບຕັດຕົ້ນໄມ້ນະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວຍ່າງ ບັດນີ້ຕົກງານເນາະ ຍ່າງໄປແລ້ວກໍເຂົາກໍຊ່ວຍນະພີ່ນ້ອງເນາະ ຄົນໄທກໍຊ່ວຍເນາະ. ຄົນເຂົາຂັບຊາເລັງນີ້ແຫຼະເນາະ ຂັບຊາເລັງແລ້ວກໍຂຶ້ນຊາເລັງເນາະ ເຂົາເຈົ້າຊ່ວຍແບບວ່າຄົນໄທນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ກໍບໍ່ຮູ້ສັບ ບໍ່ຮູ້ຊື່ ບໍ່ຮູ້ຫຍັງເຂົາດອກເນາະ. ນ້ອງເລົ່າໃຫ້ຟັງເນາະພີ່ນ້ອງວ່າ ໂອ້ ມີລຸງຄົນໄທຄົນໜຶ່ງລາວວ່າ ຂັບລົດຈັກໄປ ແລ້ວເຈີເຮົາຢູ່ຂ້າງທາງ ເຮົາຊິຍ່າງໄປຂຶ້ນແທັກຊີເນາະ ຈາກປາກຊອຍມັນກໍ ໄກເຕີບເລີຍເນາະ ຫຼາຍຮ້ອຍແມັດຢູ່ດອກເນາະ ປະມານນີ້. ຄົນໄທເຂົາກໍຊ່ວຍນະພີ່ນ້ອງ ຊ່ວຍແລ້ວກໍເອົາເງິນໃຫ້ພ້ອມ ໂອ້ ເອົາເງິນໃຫ້ຄ່າແທັກຊີພີ່ນ້ອງ ທັງໆທີ່ວ່າບໍ່ຮູ້ຈັກກັນເດ້. ເພາະສະນັ້ນແລ້ວຄົນໄທນີ້ຊ່ວຍເຫຼືອນະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍຄືຂ້ອຍຂີ່ລົດໄປຕະຫຼາດ ນ້ຳມັນໝົດ ເຂົາກໍຢັນໃຫ້ນະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກໍຄືນ້ຳໃຈຄົນໄທນະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວເຂົາເຈົ້າແບບວ່າມັກຊ່ວຍເຫຼືອຄົນໃດ ແຕກຕ່າງຈາກວ່າຄົນປະເທດອື່ນນະພີ່ນ້ອງເນາະ ເຮົາຈະໄປເຈາະຈົງວ່າປະເທດໃດເນາະ ແຕ່ຄົນໄທນີ້ມີນ້ຳໃຈອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ ບໍ່ແມ່ນວ່າຊິຍ້ອງຊິ ຫຼືວ່າ ບໍ່ແມ່ນວ່າຊິອີ່ບໍ່ອີ່ຫຍັງຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ແລ້ວນະພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວກໍຄືເທົ່າທີ່ເຮົາເຄີຍເຈີຫັ້ນນະ ເຂົາເຈົ້າໃຈດີເດີພີ່ນ້ອງ ເຂົາເຈົ້າໃຈດີ ມັກຊ່ວຍເຫຼືອຄົນເນາະ. ກໍຄືຖ້າບໍ່ເຊື່ອກໍເບິ່ງຈາກການຊ່ວຍເຫຼືອຈາກຄົນ ບໍ່ວ່າຈະເປັນຢູທູບ ຫຼືວ່າເປັນແບບ ໂອ້ຍ ຄົນດັງລາວເນາະ ຄົນດັງລາວທີ່ມັກຊ່ວຍເຫຼືອຄົນນະ ເງິນສ່ວນຫຼາຍແລ້ວໜ້າຈະມາຈາກພີ່ນ້ອງຄົນໄທເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ມີທັງຄົນໄທຄົນລາວກໍມີຄືກັນເນາະ ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ຂໍອະໄພນະພີ່ນ້ອງເນາະ ຂໍອະໄພເລີຍເນາະ ກໍຄືຈາມເລີຍເນາະ. ກໍຄືຄົນໄທເຂົາໃຈດີເດ້ພີ່ນ້ອງ ມັກຊ່ວຍເຫຼືອຄົນເນາະ ມັກຊ່ວຍເຫຼືອຄົນ. ຖ້າຄົນທີ່ແບບວ່າ ອັນນີ້ແບບວ່າເທົ່າທີ່ເຄີຍເຈີນະພີ່ນ້ອງນະ ຜູ້ໃຈດີນີ້ກໍໃຈດີ ໃຈດີເລີຍເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແບບວ່າມີຫຍັງກໍຊ່ວຍເຫຼືອ ມີຫຍັງມັກ ແບບວ່າມັກສົງສານຄົນພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຫັນຢ່າງເຊັ່ນຄົນໃນໂຮງງານຂ້ອຍນີ້ນະພີ່ນ້ອງເນາະ ໂດນໄລ່ອອກເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂດນໄລ່ອອກ ກ່ຽວກັບບັນຫາອີ່ຫຍັງສັກຢ່າງນີ້ແຫຼະເນາະ ມີບັນຫາທີ່ເຂົາກໍ່ເອງນັ້ນແຫຼະເນາະ. ເຖົ້າແກ່ໄລ່ອອກ ແລະ ປ້າຂ້າງບ້ານນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ໄປເຊົ່າຫ້ອງຫັ້ນແຫຼະ ແຕ່ເຂົາກໍເຫັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໄປເຊົ່າຫ້ອງອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ແຫຼະເນາະ. ກໍຄືອັນນີ້ເຖົ້າແກ່ໃຈດີເນາະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າເຂົາເຈົ້າສ້າງບັນຫາ ແຕ່ຂ້ອຍບໍ່ຢາກລົງລາຍລະອຽດເນາະພີ່ນ້ອງ ວ່າບັນຫາເຂົາສ້າງຄືອີ່ຫຍັງເນາະ. ແຕ່ວ່າອັນນັ້ນນີ້ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າເຂົາເຈົ້າຫັ້ນນະ ສ້າງບັນຫາ ປະມານນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ສ້າງບັນຫາ ແລ້ວບັດນີ້ໄປເຮັດງານຢູ່ບ່ອນໜຶ່ງອີກເນາະ ບ່ອນໜຶ່ງ ແລ້ວຫ້ອງເຊົ່າເຂົ້າຊື້ເນາະ ບັດນີ້ ແລ້ວກໍຕ້ອງປະຢັດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຕ້ອງກິນມາມ່າຕະຫຼອດເນາະ. ປ້າຂ້າງບ້ານນີ້ກໍລາວເຫັນ ແລ້ວກໍເຂົາກໍຍັງກັບມາເຮັດວຽກຢູ່ນີ້ຄືເກົ່າເນາະ ວ່າໄລ່ອອກຜົວ ແຕ່ວ່າເມຍຫັ້ນຄັນຊິຢູ່ກໍຢູ່ ອີ່ຫຍັງປະມານນີ້. ອັນນີ້ເລົ່າເດີພີ່ນ້ອງ ຈະບໍ່ໄດ້ເອີ່ຍຊື່ວ່າໃຜເນາະ ໄລ່ອອກທັງຜົວ ໄລ່ອອກຜົວເນາະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າເມຍນີ້ຄັນວ່າບໍ່ຢາກໄປນຳຜົວກໍຍັງຢູ່ເຮັດງານຢູ່ນີ້ກໍໄດ້ ແຕ່ວ່າເລືອກທີ່ຈະໄປນຳຜົວ ເພາະໄປແລ້ວລຳບາກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເຮັດງານວັນລະ 350 ເນາະ ເຮັດງານວັນລະ 350 ກໍຫ້ອງເຊົ່າເຂົ້າຊື້ເນາະພີ່ນ້ອງ ມັນກໍບໍ່ຄ່ອຍມີເງິນເນາະ ບໍ່ຄ່ອຍມີເງິນ ກໍເລີຍມາ ກໍຄືເມຍລາວກໍຍັງມາເຮັດງານໃນໂຮງງານນີ້ແຫຼະ ແຕ່ຂ້ອຍຈະບໍ່ເວົ້າວ່າໃຜເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ດຽວເຂົາເຈົ້າຈະຮ້າຍເນາະ ແຕ່ ອັນນີ້ເລົ່າໃຫ້ຟັງຊື່ໆເນາະພີ່ນ້ອງ. ເຂົາເຈົ້າກໍຍັງມາເຮັດງານ ມາຮັບຈັອບ ມາເຮັດໂອຢູ່ນີ້ເນາະ ມາເຮັດງານຢູ່ນີ້ ມາເຮັດງານຢູ່ນີ້ ແລະ ປ້າຂ້າງບ້ານລາວກໍເຫັນເນາະພີ່ນ້ອງ ເຫັນແລ້ວກໍເອົາກັບເຂົ້າໃຫ້ ເອົາໄຂ່ເປັດໃຫ້ ເອົາຜັກ ເອົາຫຍັງ ໝາກມ່ວງສຸກອີ່ຫຍັງມາໃຫ້ເນາະ ເພາະວ່າບ້ານລາວຫັ້ນນະ ລາວມັກຈ້າງຈຸຂ້ອຍ ແບບວ່າ ແບບວ່າຖ້າຈຸຂ້ອຍຢຸດນະ ຖ້າຈຸຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ເຮັດງານວັນອາທິດຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ລາວກໍຈະຈ້າງຈຸຂ້ອຍເນາະ ຈ້າງໃຫ້ໄປຕັດຕົ້ນໄມ້ເອີຍ ໄປຊ່ວຍຂົນກິ່ງໄມ້ເອີຍ ໄປຊ່ວຍຕໍ່ເຕີມຮ້ານເອີຍ ທີ່ຂ້ອຍໄປເຮັດຈັອບຫຼາຍໆເນາະ ກໍຄື ແຕ່ໄດ້ຕະຫຼອດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ລຸງໃຈດີ ແຕ່ປ້ານີ້ຫັ້ນ ກໍຄື ປ້ານີ້ຈະບໍ່ຄ່ອຍໃຈດີປານໃດເນາະ ບໍ່ຄ່ອຍໃຈດີ ກໍຄືເງິນລາວໃຫ້ໜ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ກໍລາວກໍໃຈດີຫັ້ນແຫຼະ ລາວກໍຊື້ແບບວ່າ ກັບເຂົ້າໃຫ້ເນາະ ມາມົງມາມ່າຫຍັງ ແລ້ວສົມມຸດລາວໃຫ້ 400 ກໍບໍ່ໄດ້ໜ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າຈະທຽບກັບລຸງກັບປ້ານະ ລຸງນີ້ຈະໃຫ້ 600 ແລະ ປ້ານີ້ຈະໃຫ້ແຕ່ 300-400 ແຕ່ກໍໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງ ຖືວ່າເຮົາກໍໄປຊ່ວຍວຽກເພິ່ນເນາະ ກໍຄືແບບວ່າ ອັນນີ້ທຽບກັບລຸງຊື່ໆເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຢ່າວ່າຊັ້ນຊີ້ເດີພີ່ນ້ອງ ກໍຄືແບບວ່າ ລຸງຈະໃຈດີເນາະ ໃຫ້ 600 ແຕ່ປ້າຈະໃຫ້ແຕ່ 300 400 ຫຍັງປະມານນີ້ ເທົ່າທີ່ໄປເຮັດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຄື ແຕ່ເຂົາເຈົ້າກໍຊື້ກັບຄົງກັບເຂົ້າ ຄາລາບົງຄາລາບາວ ນົງນ້ຳຫຍັງເນາະ ຢາກກິນນ້ຳເປັບສົງເປັບຊີຫຍັງ ເພິ່ນກໍຊື້ໃຫ້ເດ້ ໃຈດີແຮງ ປ້າຂ້າງບ້ານນີ້ ໂອ້ຍເນາະ ໄປເຮັດວຽກຊ່ວຍເພິ່ນນີ້ເນາະ ນ້ຳດົງນ້ຳດື່ມຫຍັງໃຫ້ ໂອ້ໂຫ ຈັກຊິໄດ້ກວດເນາະ. ປະມານນີ້ ເທົ່າທີ່ເຄີຍເຈີນະພີ່ນ້ອງເນາະ ແລະ ຄົນລາວກໍຄືຕົກງານອີ່ຫຍັງກໍ ລາວເຫັນລະ ບໍ່ແມ່ນຕົກງານຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຄືລາວເຫັນວ່າ ລຳບາກຫັ້ນລະ ລາວກໍເລີຍເອົາອັນນັ້ນໃຫ້ ຄືຂ້ອຍທີ່ເລົ່າໄປຫັ້ນນະເນາະ ກໍຄືອັນນີ້ກໍຖາມຢູ່ເນາະ ແຕ່ວ່າໂຮງງານຂ້ອຍເຮັດ ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ຢຸດເນາະ ເຮັດຈັນເສົາອາທິດ ເຮັດຈັນເສົາອາທິດ ເຮັດຈົນບໍ່ໄດ້ມີມື້ພັກເລີຍພີ່ນ້ອງ ວັນຈັນ ວັນອັງຄານ ວັນສຸກ ວັນເສົາ ວັນເສົາ ວັນອາທິດ ເຮັດວົນໄປວົນໄປວົນໄປເລື້ອຍໆ ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ຢຸດເລີຍຊ່ວງນີ້ ໂອ້ຍເນາະ ກໍຄືຄລິບກໍຢາກເອົາລົງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຄລິບກໍຢາກເອົາລົງ ງານກໍຢາກເຮັດເນາະພີ່ນ້ອງ ງານກໍຢາກເຮັດ ເປັນຫຍັງຈຶ່ງວ່າຢາກເຮັດ ປົກກະຕິງານ ຖ້າບໍ່ມີໂອ ມີຫຍັງເນາະພີ່ນ້ອງ ເຮົາຈະເຮັດແຕ່ 8 ໂມງ ແຕ່ 8 ໂມງຮອດ 6 ໂມງເຄິ່ງ ແລ້ວກໍເລີກເລີຍ ແຕ່ຖ້າມີໂອ ເຮັດ 8 ໂມງເຄິ່ງ ເຮັດ 8 ໂມງ ເລີກ 6 ໂມງເຄິ່ງ ກິນເຂົ້າທຸ່ມໜຶ່ງ ລົງງານ ຕໍ່ຍາວຮອດ 5 ທຸ່ມ ພີ່ນ້ອງ ປາດໂທ້ ຄິດເບິ່ງພີ່ນ້ອງວ່າສ່ຳໃດເນາະ. ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ກໍປະມານນີ້ ຂໍຕົວໄປນອນກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ ກາບຂອບຄຸນຂອບໃຈທຸກໆຄົນເດີພີ່ນ້ອງທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງຄລິບຂ້ອຍ ຖ້າມັກກໍຢ່າລືມກົດໄລກົດ Subscribe ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ແດ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຢ່າລືມຕິດຕາມແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປເນາະ. ຕອນນີ້ກໍຄືຂໍຕົວໄປນອນກ່ອນ ທ່ຽງຄືນກວ່າໆແລ້ວພີ່ນ້ອງ ມານັ່ງອັດຄລິບເນາະ. ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ປະມານນີ້ແຫຼະເນາະ.